Sbaay le' Kmhmu' yat lông be lông tal, mw sngi' ni, ah bray yoh jooy rah sali, gaang ge sme' bray rôt. Yoh ham sruat nè no' gi. Hlang caak gaay yam sngi', kmlang be' mah. Ko' bray ge sme'. Yèèng aay Liang yat ho' gi, me Cav, yoh gi. Nè bray ge sme'. Kho' pnñam lôôc, cmgôn thi yoh jooy i' sgi, pmaan 80-90 gôn ni lè'. Bray ni kmlang be' mah lic vaar ni. Hlang caak thi la vit yam buar ko' ah kaan s'long wak buuc kdong ét ñè' ni, pmaan 10 paay kdong le va 20 kdong ni lè'. Wak klèng buuc lam buuc hian, mw sgi. Wak bang gôn ko' baañ lè', pic kla lông vé', pic talé' lông ham can na la. Bông samlap baar kdong gi aay Liang spho' no. Pndôt aay Liang va la, no tèèng phit ét ñè', ko' me pndôt an wak buuc, an song sndèh lô. Tô gôn,